समदीरकुन जय सेवा। नेंडु मोमोटु मावा आती कुमरा तानुबाई, ताटिगुड़ा, तिरियानी मंडल, कुमरम भीम जिल्लातलु महगा इंगे तम्मा मियाड़ काबट्टी, नना सडेना ते सूड़ले वाता। ते मरमीना इत्तेके मावा गोंडी धर्मतगा कोयनेकितगा तोले मरमी बहान गड़े मातेन वालु तान बारीते मावा चरित्र बद्दे बतल मनते, अदु वेहांता। समदीर नावा जय सेवा, नावा पोरोल कुमरम तानुबाई, नावा मंडल तिरियानी, पंचायती ते कवटगावा, नारी ते टाटीगुड़ा, जिल्ला इत्ते कुमरम भीम जिल्ला, इद उम्मड़ी आदिलाबाद जिल्लातगा, नाक वीर मियासड़ेर आंतेरु, चूरलेन वातोन मत्तड़ी। उंदी कोया मावा तोल्ले गड़े माता देनु वेहकन वाल उंदी नावा आत्मता मंता। खरलो लबड़ो बती मावोरु बाबल वेहता गुन्नु मंता, मावा काको वेहतांग मंता। मावोरु बाबल इत्तेके तेकम भीमु, नारिते टाटीगुड़ा, अगा पाटलाल मत्तोरु। मावा काको कुमरम भीमबाई, मा काको वेहता अर्दो, मा बाबल अर्दो वेहतो। ते इवु ईने मारांतंग इंजिकु नावा उंदी आत्मता मंता, वेहन साटी नना मुन्ने वातोनु। नावोरु मियासड़े, ना सेलाड़ोर गिरा आंदु, नावोर गिरा आंदु काबट्टी सूरलेन वातोंते। मावा मरमी बहान तोले तयार आता देन वेहना इत्तेके वेहचेर मंतोन। केंजटु, नाक गिरा नावा आत्मता मत्तचोर वेहकन इंजेर उद्देशम मंता, हेलेते बारीते मूरे मांतंग इंजेरे वेहांतोन। करडंगो लबडंगो बती नावा आत्मता मत्ता देन वेहचे मंतोन। बतल आते इत्तेके, तोले देवलुम कली मत्ता। इनु मन्नेके बतल आते इत्तेके, सिरी यवदन गुरु सिरी महादुना मरमी तुंगान साटी एकंकर गुरुना सार कीतेके, एकंकर गुरु बतल कीतो बरे, सेलाड़ येड़ु पेकिंग मंता, अवेना कपड़िंग तरा सोन इत्तेके। अव साटी समदुर दरवे इत्ते येर तुंगनेन वातंगले। अवेना कपड़िंग बेहे समदुर वडनगा इर्तंग। अगा कावली बेहे रकवली काकेसूरन इर्तंगले। काकेसूरन कावली इर्तेके, वेर बतल कीतो बरे, कामदानी कस्तूरिता सोन मड़ते सिरी महादु डोपमेन पाल तर मड़ते अव काकेसूरन सीता। मोदलगाम ओर डोपमेन पाल उंजेर मनेके वेर सेलाड़ येड़ु जनिकना कपड़िंग पीय मड़ते एकंकर गुरुना गुड़ीतगा वासी नेंगतोर। निमे वित्ता, नना वित्ता, सेलाड़ येड़ु पेकिंग पजई वाता। वानेके मत्तोर सिरी महादुन बतल कीतंगले, निमे वित्ता, नना वित्ता मत्ता। बुबुत बंडा मारीतो बरे, अव सापड़ी कीतंग इंजे। बुबुत बंडा मारी मड़ते, वेर एकंकर गुरु बरे सूड़तो, हुड़तोरु। सूड़ मड़ते वेर सिरी महादो अजुन वायोरा इंजे होत्तेके, बुबुत बंडा मारीसी मंतो। मल्ला वेर गुरु सदु मड़ते, वेन सिरी महादुन तयार कीतिने। मल्ला चवता सोन मड़ते सिरी महादु सेलाड़ येड़ु जनिकना कपड़ी पेय मड़ते वासी गुड़ीता नेंगतो। नेंगतेके निमे वित्ता, नना वित्ता, निटनाग वाई वांतान। सेलाड़ येड़ु पेकिंग गुरुना, गिरजाल गुरुना पेकिंग, साटी समदुर दरवेताल निमे वित्ता, नना वित्ता वाते। वेर वाय मड़ते एकंकर गुरुना गुड़ीतगा नेंगती। दरवाजा वाड़तो, वाड़तेके ईवले ना मावांग दिकड़ा सीमु, मावांग दिकड़ा सीम इंजे, वनवट गदीतल बटांक दुरीते, पेरसा तकना बटतुन मोदल पीतो बरे। वेर एकंकर गुरु बतल इंतोर इत्ते, अदेन पीवाला आयोरा, अवेना सेवटता सेलाड़ुन पीय इत्ते। वेरु चवता सियुं जनिकनांग बटानुन पीतोरले। सेलाड़ येड़ुनते पेकिना आखिरी गिरजना बटतुन पेयसी सुटि कीमाड़ सिल्लेले। सिल्ले, सिल्ले ते गिरजलाड़ा आंता बरे, ईके वो मांता, अके वो मांता, अट्टे मासी बरे। ताई सींतम इंगे, मावा सेवटता सेलाड़ुन बती सुटि कीम इत्तिने सुटि कीतो। सुटि कीतिने। सींतोम बती अक्को, मावांग दिकड़ांग सीय इत्ती। असके सेलाड़ येड़ुनांग दिकड़िंग सीतिने पोंड़त पजा वासी, एकंकर गुरुना वासी सेलाड़ येड़ुन पेकिंग उद मड़ते बतल आंद इंगे वेहा। नीवो तमुर बोर आंदु तोहा इत्ते। ननाई मरमिंग आंतन इत्तेके, इद लबाड़ गोष्टी वड़कांती अक्को नी। नीवा येज बेके, मावा सेलाड़ता येज बेके, नीक बहान सेलाड़ुन सींतम इत्तेके। असके बेहे चवता नाक तंगमरी मंतो भी इत्ते, नीवो तंगमरी बोर आंदुर इत्तिने सिरी महादुन तोहता, तोहतोर वोरु। एकंकर गुरु तोहता पजा बा गिरजन वाकातो पुटतोर इन मड़ते इव सेलाड़ सियुं जनी सोईने आतेके, अरे लेका पिस्सा सिरी महादु, निमते येड़ुनते जनीना कई पीती, बोटांग पीती, ते येड़ुनते जनीकुन पोती दोहांती कि बतल इत्ते। बारी आन इंती तादो, येड़ुं जनीकना कामे मंता। ते बता काम वेहारा, नाकते टाव हिल्ले इत्तेके, पेरसा तकना मोदल बोट्टा पीतनु। अद बेहे पने डुई कोपा आयमड़ु, बुड्डी आयमड़ु। तान पजे इव सियुन जनिक ना बोटा पीतोंते, इव बे सेलड़ येडुन करे कोपां तयार आइमडु। नावा मरमीनकु। इद बे नावा जोड़िता वेलड़ गिरजलु। इतिने अस्के बा सिरी मादु। नाक ते सिल्ला चो नीक मंता किरा इत्ते मुन्ने कलिये उगने गड़ी कियन साटी तादो दू। इतिनेके मरमी नाइंगे डा पेरे डारी समदी तयार की तान तेतीस कोटी ना पेन मीरे मात पजा। वेना सेलड़ा, सेलक सेलारे जनी सोतंगले गांधारी नी कोतमु सेंबु ना सोंजले। तादो, तादो। नीवा तंग मियड़ु, करले बती मरमिंग आइनेन सिरी महादुन तोड़ो तयार आती बती। कपड़ा सिंगार सेले, केवकुंगा दीन सेले। नमोड मात्रम कुतु दावुद सियम। बस्के सोंजी, बग्गा सोंजी सिंगार वाटान ताई नेलेंजनी पोड़दु वाटसी वाई। अस्के मा सिरी महादुन तोड़ो मरमी, महादुन तोड़ो मरमी तंग वलिंजे गिरजल इदु। गांधारी नी कोतमु, कुतुडा गुद्दा सेई वकने आतंग। अस्के बरे गिरजल अटे मासी। सिंगार कालिते बेलिसी बेलिसी सोंजी, सिंगा मनी टोटे ना सोंजी, कपरानी कैदुन मनगटुन कोक्सी वातस्के। मरमिंग आइनेनु चांसी ता कोतमुनी गांधारी। इनवल उंदी कोया मा काको वेस्ता। इदुंदी गड़े मातस्के। अदेन साटी माक नेलेंजनी पोड़दु, कोई तड़िते के कोया पेकीनुनु, इंदके गी मराड सिंगार कोहकुसना। इनवल उंदी नावा आत्माता मंता नन केंजता। कोया मंता काबट्टी नाक इहिन मंता। इहिन चरित्र तयार आसी मंता तोले। मल्ला चौथा बतल इत्ते ओबरे, सिरियवदन गुरु बतल इत्तोरले, इत्तोरु। अरे, इंदके करले बती, वीर बासेंगा अंतरवा बान मरमिंग आंतेरु, इंजे सिरियवदन गुरु, एकांकार गुरुन इत्तेके करले, बासेंगा मंदना। उसुडे गड़े मायनेन काम से इंतंगे विंजरे इंजी, बासेंगा ना सोत्तेर, आड़ माड़सा गिरजलानी, सिरी मादु सोत्ती नेके। वेराले मुट्टी मेन पीतोरले अमड़े मातंग चरो। गिरजान बद्दे पसंद वाई माड़ सिल्ले। आची, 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 उंदी बासेंग तत्ता। अरे, शंभु देवाल सिरी महादु बेहे अमड़े मातंग चो तत्तोरु। एकांकार गुरुना कयदे सीतोरु। गिरजाल बरे उंदी बासेंग तत्ता। वेर एकांकार गुरु बतल इत्तोरले। गिरजा निमे उंदीये कोरकुंची वाती नीकुंदी अवकाशम मंता। मा सिरी मादु बे अमड़े मातंग चो बासेंग तत्तो निमे उंदी तत्ती। ओनक बेरे मंता मुन्ने। नरपुट कलिता येलते नीक बे सिल्ले। इंजरिते काई अक्को नाकुंदी आयार। ननु वेइलोना अंदोन नंजरे नाकुंदी आयार। ननु उंदी कोरकुंतान ते उंदी आयार अक्को इंजे गिरजल इत्ते। अदेन साटी माक इंदके उंदी मरमी मंता। मरमिंग आनेक बतल आता इत्तेके। अबे तंगेक आतंग, अबे मला सियों सेलाड़, सियों करे कोपां तयार आता, मला पने बुडिता तयार आता। अवु गिरजा गुरु नंगे पेकी, ताना तकाकु, इगे तयार आता नेकी नगा, मरमी आनेके। बतल आता इत्ते सिरियवदन गुरु मला बतल कीतो, समदिर गुरु ओरे, गड़े माने पुटतोर डगुर गुरु ओरे। ओर गुरु बतल कीतोर इत्तेके, मरमिंग आता पज्जा, नरपुट कलिते येलते, नावोंदी मंदाना पोरोल इंजेरे। सिरियवदन गुरु ये, नाकु मरमिदान सियना इंजेर इत्तेके। मरमिदान बतल सीका इत्ते गिरजने वोंतन इंजे, गिरजन वोतेके। शिव संदने येबनेके, येरा गोल्ललु, गोरे मेहचे मत्तोरु। गोरे मेहचे मंजी बरे बतल इत्तोरले। अरे, रे, रे, सिरियवदन गुरु, डगुनी बती। बत्ता पिसनी निमे। गिरजन वोंतन इंजे, मंडवदरिन वोसे मंतिनी। इत्या, इदंते मंडवदरी। इनमाड़ते गिरजन वोसी एकांकार गुड़ी तगन मरमिंग आता जागाते इरतोरु। चेंबुना वोसी इरतोरु। इरसी मंडवदरिन पीसी वाने बरे, शिव संदने वाने बतल इत्तोरले। नीवा सताव सूड़केते, नीवाई मोदल सूड़का गुरु, निम डगुनिकी नीवाई सताव सूड़ांतन इंजे मंडवदरी इत्तेके, सिरियवदन गुरु बरे अनकार, दुनकार, वाड़ी, दूंदाड़, मर्रा, मेटा, मेरी वाल, गाला, गुला आयवालले। आनेके न्यायर सूड़तोन नीवा सताव बती नावा सूड़ा इंजे मंडवदरी। टोर टोर इन्नेके, कलबंडा, पिर्रू, राक्स दुड़ वाता बरे। बतल इत्तो बरे सिरियवदन गुरु। नीवा गी सताव सूड़तन गिरजायर इत्तेके, मंडवदरी बतल इत्तले। नन गिरजान आयोन बती निम बत्ता पिसनी गुरु, चतोला माय नन वोतेके, मुन्ने नरपुट कलिता येलते निम बतल का किया परांती पोगिंच परांती। अहन आयो, नरपुट कलिता येलते नीक मरमिदान येतवाल कायदा मंता नन वेहांतन केंजा। नीवरो दनी ना सोंजी, अस्के नरपुट कलिता येलते नीकोन पटाड़ी इंदनीरू। पटाड़ी इंजरे अस्के नरपुट कलिते निम पटाड़ी नी तयार आकी। सारुम वेनुर, सारुम सगा, सियुम वेनु, सियुम सगा, येडुम वेनु, येडुम सगा, नालवेर, नालुम सगा नो पटाड़ी इंजे तयार आयवाल मंता। असके निम मरमिदान येतवाल कुरयो, पडयो येतवाल मंता नेकी। मरमिदान, पाट दान, ओंडे नालुम वेनुर मत्ते गिरा, बत्ती नहीं, इंदके मावोर साड़े, दूसरोन बोन वेहकंगे मावोर साड़ेने वेहका, मावोर साड़े मंगाम। मंगाम बत्ती नालून सेड़े मुरा बायको तुंगतेके, नालून सेड़े मुरु पटड़ी वासी वेनु, तंगे डूला येतवाल कायदा मंता। नेकी गड़े माता, सिरियव दन गुरुनी येलते, असके गड़े माता। इव नेकिंग इहिन मंतंगो। पेन मरमिना बतल नेकी मंतंदी नम सोनी वोतकु, मावा कोया चेरम नगा येर मिहिनेके बतल तैयार कीतोम इत्तेके। सीपड़ाइन मंता। इके कोया इंगे बदले मासंदंग इके नन्निंगे तेलंगाना मच्चु मंजे। माक तेलंगाना तेंदांग कोया वांतांग काबट्टी। सीपड़े निवोद वाटांतोम सोनी वोताड़। अद्द बेहे पनेडु वीतगा टोपिडे निवोद वोयमडु। दड़ियते निवोद वोयवाल नेकी सिल्ले मा कोइतुर टोपिडे निवोद वोयमडु पनेडु वीतगा। मल्ला बतल मंता, नमोट असकेने टोपला तयार कीतम, पुंगाक वाड़सी इंतम उंदी। कांडी पुटतिनेके पुंगाक वोसी सोनी कोड़तगा उंदी टोपला मुच्चांतम। अद्द टोपला बतल आता इत्तेके कुम्मे टोपला आंता। कुम्मे कुम्मलिरकु दावड़ी टोपला कीवाल मंता अद्द नेकी। इद्द मावा सीपड़ते गाटो विदुरकवाल नेकी, टोपलिते पनेडु वीता निवोद वने टोपलिते वोयमडु। अद्द टोपली मल्ला बसके बोंतम नमट इत्तेके नाटे नम गाटो वाटांतम सातुरिने उंदी कोपते कुसरी, उंदी पुरकते येरु, सीपड़े गाटो वोसी आ सीपड़ुन नमटु नाटेन सेड़े इन सुटकींतमु। इच्चु नेकिंग हीन तयार आतंगु। मल्ला नमटु बुरसिंग वोसी मुच्चांतम अड्डाला, आ टोपला, पुंगाक वोसी मुच्चांतम, बुरसिंग वोसी इरांतम अड्डा, अद्दु बेरे बतल आता इत्तेके, मिरट कोरमरते सोनेके, टोपला वोसीकुनो, कोरमरता पेट्टेस पासी पोरिन मुच्ची, आकिंग मूकिंग अदिंगे वाटांतड़के इरुकना येरु, अवेन निहची वोसी, पोदुग मुदुग निहची वोसी, कोरमरते सुटकींतिटु। अद टोपला बतल आंता इत्तेके, माकु सात पज्जा बरे, सियुं वेनोन सियुं माटिंग काचवाल मंता, सारुं वेनोन सारुंगे माटिंग काचवाल मंता, येडुं वेनोन येडुंगे माटिंग काचवाल मंता, असके बूड सोत पज्जा। इत्तेके उंदी चरित्र मा काको वेहता मंता इंजे वेहचे मंतनु, मिरड करल इंटु, लबड़गिर इंटु बत्ती मावा कोया नेकिंग इहिन मंतंगु। अदेन साटी मावांगी सिंगार कली इत्ते रोपो, माक सिंगार मावा गुर्तिम बतल मंता कोइतुरग इत्ते काचिरमु। नेलेंज अनी पोड़दे गुर्तिम मंता पेंदा जेंडा तगी नेलेंज पोड़द कींतटु, मरट अरुसांतटु। मला बदे जेंडायो वाटांतटो, मुंडा वाटांतटो अगागी नेलेंज पोड़दना गुर्तिम मंता। अदेन साटी मावा तंग मियाको पेकिंगो मंतंग इंदके पुटसेरते। नाड़ी नाड़ी जाति येरपवाल वासेर मंता। नावा करल इंटु मिर लबड़ इंटु। ननगिरकु बतई मातरीना आयोन बती मा काको वेहता, मा बावल वेहता, गुर्तिम मंता, मा बावन बरे मावोर अक्को, मा बावन ओर अक्को वेहतोरले मेसराम। मा काकोन बरे, मावोर काकोना आजिन वल वेहता बरे मा काकोन ते, ऊर नाकुन वेहतांग गुर्तुल मंता, नाड़ी नाड़ी कोया चरित्र मारांता इंजे नन वेहनेन वेहन साटी, नन वेहचेर मंतनो। पेकिनुन मात्रमु मिरटु नेलेंज पोड़दु गुर्तिपु चुड्डुरे वाटी विडी बारी, सोबदान तेनमटु नाड़ी जाति आचिते परेशान आयरु। समदी जातिन गुर्तुल मंता मा कोया जाति गुर्तु सिल्ले। अदेन साटिने इचोर नन वेहचे मंतन, मुमुन्ने रिसेर मंतन, नावा कोया करल इंटु, लबड़ इंटु, मीकुंदी नावा जय सेवा, मीकु जय सेवा नावा इरसे मंतोन। इद्दियन मात्रम आदिरटु वेहाटु वेहान इंजेरेन वेहचे मंतोन नेकी बदी। बतल इत्ते करेकोपना येरगी मिहवकने मनांतिट कोनी जागना सिड़का वाटांतिटु। सिड़का वाटवाल आयो मरटु। अदु येर मिहाना बचोरे लेट आई मावा कोया चेरा महान मरमिंग आयवाल मंता। बोरे पोदेला पोराल पुटतोर इंजे ओनगा करेकोपना उरा वंशमना वोसी नी पुस्तेके ओर येंडांतोरु। पोती दोहवाने पुटतोरु ओर। चुमावा नेकी हीन मंता। इद नेकी साटी मिरड़ मात्रम मुन्ने वरटु मा कांडी नेकी मरुंगसे मंतिटु, कायदा मरुंगसेर मंतिटु। एदुर मरमिंग ते होडीतंगु, सेवन बकड़ंगे मरमिंग आसे मंतांतिगे नेकी बताल मंता मावा नेकी सेल्ले। सेंबु देवाल मरमिंग आता नेकी सेल्ले, मरट कोइतुरगा नाचेरल मंता। मरटु उंदी तुने काल करवटु, दूसरो जातिकु उंदी तुने काल करांते, तुड़कना पेन तुड़कल अल्ला इंतोर उंदी तुने काल करांतो, टाइम टेबल मंता उरकु। माक टाइम टेबल सेल्ले, टाइम टेबल ते तुंगतेके मावा पेन गीस आयकिरी वांतंगो, माक मोहतुर तुंगवाल, मोहतुर दोसवाल टेम सेल्ले, विजय पीसी सोनवाल टेम सेल्ले माकु, मरट केती कीसी पिसवालिर कुनबुर आंदटु, माकुन बीता विचार सेल्ले, तोल्ले बाईकु सकरेन सोंदीर दादलीर बोरे वेडिल मायनल लबड़ मत्ते पूस कीमटु वेडिल मायनल मत्तेके सकरेन सोंजी दादल येर मुर तुंगसी वावट कोंदा पीसोतेके दुपरी येलते बाई दाविडे गाटो सोची सोत्ता। सिंगर दावड़ी मावा बदले माता, माक अरकत सेल्ले, बरकत सेल्ले, नावा मिरड़ करल एंटु, लबड़ एंटु, बती वेहान साटी ते नन मंतोन, वेहचेर मंतोन, नावंदी जय सेवा, आदिरट मीकुंदी जय सेवा नावा।